Oi, me a ungil el tia el sils el mei er a rechad er a Belau el omes er tia el TV, e ungil el tia el sils el mei er kemiu a rechad er a SKO. A rechad er a Kausisechakl a mle ngar er ngii a tia el mlo teloi er tirka el chad er a SKO. Le ng mla er ngii a program er tir el mla er ngii er sel Christmas. E ua lsal kumerang el uasei ng klou a belkul el chad er a Belau el oba me sa sikid el bltikerreng er kemiu el oltobed er ngii el mo er a rengelekel Belau. E tiang a cheldebechel el ki mle invite er tir el mei er tia el program er a Kausisechakl a Semsemel a Klengelakl Organization, SKO. E a president er ngii, a chairman er ngii a Lestin Rekemesik. Aki di el olek el ngar er a bita er ngak. E a vice chairperson a Victoria Maui. Kid a di medengelii ngike kid el ngar er sel mle sensei el mla retire. E a Mary Rosary Iangilmau. Ngike a ureor er a kabelment el mlo diak a temel el mei, ngikei a treasurer er tia el cheldebechel. E ngar er ngii a secretary er tir el Evelyn Siro. Kom kmal mesulang el me teloi er kemam. E kid a medengelii a Ngedikes. A Ngedikes a meketeketang el councilor er a remekekerei el chad. A denguu el mei er ngak e aki di lak el chad er a BFSA er a kmal meketeketang el taem. Me a renguk el mo sebechel el dirk a rebek el chad a mla retire e ngii a di diak el choit, diak el retire e de mo choit a temel el olengeseu er a rechad. Ng di ak mlo mengedecheduch er tir e invite er tir el mei er tia el program er a Kausisechakl, e miltik er tir el uasei ta er a kot el klou el tekoi el ultuil er ngii tia el Semsemel a Klengelakl Organization a otelkeklid er a uchei er a dosaod a ngii di el tekoi. Dotelkeklid er ngii el mo ngar er a. Ng diak el somam el oitii sel teletelel tirka. Me a kulengit er kemiu el rokui el ngar er a rokemiu, me kemiu el chad el omes er tiang, me kuk tir a Ngedikes me loluruu e domuchel, me ke bo kid el smodii tia el ngii a klou el tekoi, bo mera el uasei ng kired el Belau el mesa. Olengit er a Ngedikes me a sebechel e doluruu. Me a kmal ungil el tia el sils e bo doluruu. Kmal ungil el tia el sils e Chedam el Dios. E aki terrob er medam el chad er a SKO me ngka el former senator er a Belau el merael el mui el sei kid a kerresel a bltikerreng er a Belau. E kemam a oumerang el uasei mle okedong er kau e aki mle tiang el obengkel ngka el rubak me tirka el chad er tia el program er a Chedam. Me aki merael el mei er kau le ki di chad er a Chedam. Me aki merael el odesemam er kau le ki di se tekingem el uasei ng orrit er ngak e Chedam el Dios e bo modengelii a renguk. E mesemiu a uldesuek e bo modengelii. Momes me a ileblad a chelsel e meklou er a klou me a rael e ngii a mo er a Mousubes a kldmam, me mo mechar kemam, me di mo ba. Le ki mera el mui el oumerang e Chedam a sel rengum, sel urungulem, sel kodellem er a kerus e Chedam. Me sel ebangkelio er kau el mera el mlo mad e mera el klebulis er a kodall e Chedam. Sei kid a mera el ki mo obang e Chedam el oketekingem a Jeremaia 33 el uasei, a omomekedong a ko olta meklou e mesisiich el tekoi el kmo diak modengei. Me aki terrob er medam e mera el oureng a sulem me ke sei kid el krasia er kau me a klukuk er kau. Sel kodellem er a kerus me ng milechubel a Chedam er a sebechem el mera el ulemau el mera el mle el ngii kid el kemam e Chedam el mera el mo medengelii sei kid el klebkellel me a klungiolel a rengum e tokubets e mo sei kid el kerresel a rengum e Chedam. Te oldanges er kau e mereng a sulem e Chedam a orrenges er kau el mera el bo mkaid e mle that your will be done. In Jesus' name we pray. Amen. Olo uaisei. A kot e ng di soak el uasei se er a 16, se er a 2016. E a kora mle ngetitii tirka el uasei bo mle ngar er a mektebechiil tia el SKO e ng mla er ngii a ua el conference el bla er ngii tirka el, tirke el mle volunteer el chad er a Belau el sorir el mesaod er a tia el semesemel a klengelakl er a beluu er a Belau. Me ng mla er ngii a chad er a ngebard el mle siotai er ngii el mei me ng ua el kora ulecholt er a bebil er a tekoi el te kired el mengetmokl. E te mlo merek isei e te kudmeklii tia kid el cheldebechel. Me ng soak el di chuiuii a dodai er tir e sei a ua el dodai er a ua el chad er a Belau el mo. Me ng uase omellemel a ungil klechad, me a klengar a ultuil er a mesisiich el kerresel a bltikerreng. Me omeruul, me omeluu, me omelekoi, me omesiou el okiu a chedam, chedil, me a rengalek er chelecha el sils, me a telecherol el merael mei el mo er medad. Sei a dodai er tiang, e tia el semsemel a klengelakl a ngak a mla er ngii a techellek el le siotai er ngak el mo teloi er tir er chelecha el mlo merek el Christmas. Me tirke el chimo el tekoi el kumerang el uase a chad er a Belau a kirir el mesang. A mle ulemes er tir, tirka a oumesingd er tir a sensei. Sensei. A le di kdu ta, a le bli el oureor er a Head Start er a PCAA. Sensei. Ngka sensei. Counselor. Me a Victoria me ng mle sensei, me a Ngedikes me ng mle sensei. Me ng ngar er ngii a osengel el kirir a rengalek er a Belau. Me ng betok el, te miltik er ngii el uase te ngar er ngii a rengalek er a Belau el diak el sal ungil a semsemel a klengar er tir. Sei kid a, sei kid el sang. Lousbech el teloi er tir er se er a Christmas, e te chiloit a temir me a uldesuir el osiik a rolel e a rengalek er a Belau a diak lemechoit. Sel temel a Christmas. Bek el blil a kirel ngar er ngii a Christmas tree er ngii. Bek el blil a kirel ngar er ngii a present er a rechad el mo er ngii. E ngar er ngii a rebebil er a rengalek er a Belau, unfortunately, el diak lenguu sei kid. Me ng ua le kora kmal rirellii a renguk me a kulemdasu el uase tirka kired el ngoititerir el mei. Le tirke el mlo mengetiit er tir e ng diak a ududir. Ng diak a debechel me a diak a government el olengeseu er tir. Te ullengit a udoud me ak dirrek el nguu tia el techall e mereng a sulir tirke el chad el di bo molengit a udoud er tir e te meskemiu a present el mo er tirke el ngalek. Me se er a ki bo er a Christmas er a Palasia, dirrek el hotel er a Palasia, ua el kora mystery er a ungil basio. E a lsal desa te bo kora el ngar er a okeuid el mo er a oketiu el ngalek. Me sel dengchokl e mesa a ngalek el mle soal a laptop. E sel sils e a Santa Claus a uldersii a laptop, a kumdasu sei kid a. Isei a dodai er tia el rokir el tekoi el kumerang el uase ng kirir a rechad er a Belau el mesa sei, e a lsekum ng mesa a chad el ngar er a bita er kau el me te chutem, me ousbech a ngeso. E ng semsemel a klengelakl a issue. E dirrek el mle soak el oleked er tir el mer tiang, e ng soak a bo modengei el rokui el uase tirka a merael el ousbech er kid a rechad er a Belau el rokui el olengeseu er tirke el chebuul el ngeleked me a remechitechut me a rediak el sebechir a ikel ousbech. Me ak di nguu el mo er isei, e bak beskau el kiung el kora president er tia el, chairperson er tia el debechel. Me a lengar er ngii a tekingem e mdung e le bo obieki, e le bo ngedikes e sebechir a blil e ng kekerei el dir a ureor me sebechel bo olasem. Me a lengar er ngii e bo kuker a ker er a ureor a sebechel. Dak kmal mesaul e ak di mo omtechei er a SKO e kmal oureng a sulir tirke el chad el mle donor er se kid el activity er tirka el ngeleked el mlo er ngii er a Palasia. E mera el tekoi e, ua kede mekekerei el me meklou me kede medengelii a chelebuul. In fact, e kid a di ngar er a chelsel. Di se kid el ureor el ngetmokl er ngii tia el obis e aki mo dmak e kmal mo siokai a rechad er a beluu el uase bo el bius a osenged. E ng a techall a di mo er a rokui el chad er a chelsel tia el beluu er a Belau. Kede kmal ngeltengat el ngar er ngii a PCAA, el oureor el obengterir tirka el ngalek er a lemechell el mengmei er a serei me a rekrir. Ng di tia kid el SKO a ua el blo lesaod me a se kid el after a five el bo er a kot el skuul el ro er a Belau High School e kemam a ungil ngar er ngii a concern. Ng di se kid el six e merael mei ngka a ousbech a ngeso. E a rechad er a blirir a ta te mo ngesonges a ikel kuk osisechakl el mo bo lekedeb er ngii. E kemam a kmal di get together e ngar er ngii a ike kid el osisechakl el ki mo olab er a obis er kemam, el ua kim divide er tirka el ngalek el mo er se kid el right el age group er tir, e ngar er ngii a one el trainer. From 6 to 12, e ng mo er ngii a one el trainer. E kuk from 13 to 17, e ngar er ngii a one el trainer. And then a chedam me a chedil a kuk mo er a one el room, e ngar er ngii a skills, aika di skills. Kede omibil a rengalek me a parents. And then after se kid el session, e te mei e ngar er ngii se kid me se family hour. El ngalek a mei open el discuss a ikel kuk soal a derengesii. El dodengei el kmo er a taem a ngalek a ua lak a llemeltel el kmo soal er a chelsel a delengcheklir. Me ng ngar er a chelsel sei kid el set up el, tia kid el obis er kid el ngar tiang el bab, e kede mo mesa techellel a ngalek. Ng kuk ouchais a ikel challenges er ngii, e kid a mo mesuub el appreciate er tirka el ngalek. As a family, kede mekerang e kuk build er sei kid el kora safety net. Me ngka el ngalek a medengei el kmo ng uase ak mo er a rael, e mo delak, le mo kerang e te mo toktok er ngak, e mo kerang, ng di kmei er a blai e ngar er ngii tirke el support er ngak el no matter what ak dechudech me ak lsak, le ngak a rubetik er ngii. E sei kid a domes er ngii, e ng uai a, kede mla transition el mei er tia el klengar er a Merikel, e mla bes a ikel kmal basic el teletelel a. E tia se er a kjoin er tirka el members er a group a uchul me ng kmal mesoak er ngii. Tia el program er sel mei, e ng set el obengkel a belunguu, e ng set el obengkel a belunguu. Me ng ua a bo domibii tirka el ngalek el mo er a bungker, e kid el rokui el family me te dmak e share er a meal, dinner time, el ua el 30 minutes. After sel belungul, e kid a oker e mo er ngii sel kora overall orientation, sel kuk daily lesson er kid sel week. E tobii a rengalek el mo er ker, sel kuk mo er ngii, me a mo er ker. E during that te ngar er ngii a family hour, tir a kuk mei e ikel siluub a mle mei e kuk share er a ua el kora chelsel a family living room. E sei kid a kora process el kim lurt er ngii, e kmal mesaul a ikel bek el chad el mlo mesekemam el kora olengesonges. Sei kid el Belau Wellness, me a sel one er a chad el Abilene el ngar er a The Will to Live. The Will to Live a mle merekong e approach er kemam el kmo ng uase tirka kid a mlo meeting er a Penthouse. El kmo ng uase kemam a somam el provide tia kid el instant happiness. Me sel lebo el locha er ngak, ak kmal di dilu el kmo ng uase ng diak, kede di mo kutmokl a ikel requirement, e kede di mo under age. E ng di a rechad, kede di mo meruul a ikel kora requirements. And then kede release er tir. Me ngak a kmal ta er a mla er sei, di mla er sei el mo merek. E ng sel uaisei el domes er tirka el ngalek e kemiu el chad er a Belau el omes. Medengei el kmo ng uase ng metacherbesul. E medengei el kmo ng uase ngak a olengesonges el ngka a melai er tia el ngerang er a bek el sils. Ng diak a sebechem el mo mera er a ngerang. Ng diak a sebechem el ng diak a afford. Ng di se er a lemei sel sils e kede mla mesisiich tia el blai el kumdasu e ng ta er a kot el ungil el hotel, e tia kmo ng mla er a ikel top class el hotel. E te dengchokl er a bebul a tebel, e kede tir beyond the same. Rada bilo. Ak di mo sei kid e kora mo emotional. Pick up. Ngka el kora guilty. Ka mesa nguu er kau el ngar er a bek, mesa nguu er kau el kmo ng kuk mo kirel mo kairei er a kemla retire. Ng di kumdasu e ng ngar er ngii a kmal klou a belkul er kau me ka mo kora. Kmal mereng e Senator, e ke mera el mesulang er a techall, e ngak a mlo involve er tia el Semesemel a Klengeakel Organization. Le kid a mera el chad er a Belau a ngar er a crossroad er a klengar er kid. Ak kmal medengei el uase kede mle extended family. Kede embrace er a, ng diak a chedil, chedam me a chedil me a rengelekir me a anti er tir me a chimo el kebliil. Chimo el kebliil el, ak ousbech er a example er a Maui Maurik. A Maui Maurik a di dimlak el omekeroul er a rengelekir. Te omekeroul er tir, ng di tirka el mle omekeroul er tirka el ngelekir a rechederir el ulebengterir. Ng di me ak kora melatk er sel taem el mei, mei el taem. E se er a kbo er ngii, a bo er ngii tia kid el workshop, me bo kattend, ak kmal mlo realize a sei. Kired el meruul a program el mo ngosukid el telungalek, me kede mesuub a ikel ngii a mekeruul a telungalek el mo mesemos e mo mesisiich, e mo kakull, e mo kaubltikerreng er a delongelir. Le el chelecha el taem, e a uchul me ak dirrek el mlo semeriar el mer tiang a sei. A sel kungedecheduch er a promote er tia el Semesemel a Klengeakel, a lak ua sei. Ngak a dirrek el mle divorce. E a divorce er Belau er tia, el chelecha el taem a kot el klou a percentage. Ng di a kudengelii a percentage, ng di ng kmal klou. E osisiu el taem, e ng ngar er ngii a rengalek. E dirrek el ngar er ngii tirke el ngalek el di mechell el diak er a telungalek el diak a bechiil. Me ng aike el betok el dysfunctional types er a families. Mlo kursak el mo semeriar er tia el program. Le ng tia el program a strengthening family program. Ng diak el beches aike el rokui el skills el ngar er tia el program. Ng di kede mla chemoit a. Le el a kemam er chelechang a sel bla losaod er ngii a chairman, el uase aki meet el seven sessions. Me ng ua el 7 weeks, le ng once a week aki meet. E sei kid el bla el kora smodii, ng di ng soak el meketakl a se ng ngar er ngii aike el ki mo mekedong el uase ng skills el families a kirir el mesuub. E ak kora otab er ngak er se er a kngalek, e ikang a mle er ngii el intact el skills. Ng di chelecha el taem, e kede mla move away from traditional families, el clan, el mo er a nuclear family. Ng kora oumesingd el di chad me a rengelekir, me a re, me a rengelekek. Oi. Ng kora uaisei el kuk. Oi. E sel taem er a lomekeroul er a Ngaraard er a Ulimang. E ak mle ngelekir a rokui el chad er a Ulimang. Me ng diak el sebechek, ng sebechek el mo di ngak el mo mengedueb. E le tekoi a rubak el mo a lebedel a ki di tokerekl el rokui. E le a se mla mo diak. Me le tia kid el chad a kora mal melasem el uase ng ngar er ngii aike el bebil er a skills el sebeched el olsisechakl er tirke el willing el families el mer a tia el Semesemel a Klengeakel Organization. Me ng ua a communication skills, kede mekerang e a chad a dualech, a chedam me a chedil, me a rengeleked a omes er kid. E mesuub el uase ng mo ngar er a, ng diak di dekautoketok, me a dekau ngeroel, me a lechub e kmal, kede meruul er ngii er a bek el sils, ng di a kumdasu e ng kuk diak debo te di per el kmal mo medengelii a chelsel a rengul a ngeleked el uase ng mle ua ngera sils er ngii. Me ng chelechang, even giving directions. Kede kora di assume el uase a rengelekek a medengei el uase te mo er a skuul e, me ng merek a skuul e te mei. Ng di ng diak a sel specific el directions er a rengelekek el uase me ng omei e ke mekerang, mekerang, mekerang. Me kid el rokui a di mla stress. Tokubets tirke el dirrek el di ta er a ua ngak el oureor e oungalek, e a stress a kot el klou el level er a a couples me a retelungalek. Me a uchul a kumdasu e ng se kid el mo breathe a delengchokl. E dirrek el a deleuill, a deleuill er a relationships a mera el klou el ultutelel. Peer pressures, tirka el ngeleked a mla ngar er ngii a peer pressure, tir a di kid el parents a bebil er a taem e kede kora, a leko ng diak a stress, le ng di kid a stress, le kede oungerachel a udoud me a rokui, a lechub e tirka el ngeleked a mera el going through their civil war er a klengar er a uldesuir. Me a klou el sebechel a rrom me a drugs er a chelsel a beluad. Kede dirrek el mo mesuub el uase kede mekerang e de solve a problem. Er a kekerei el mo er a klou el tekoi. Ng dirrek el kired el mondai el uase ng kired el set a limits er tirka el ngeleked. Me a perhaps er kid el couples, a kired el set a limits er kid el obekel a. Me a rengeleked a mesuub. Ng kmal betok aika kid el dau er a skills el ki mo olsisechakl el eka okeroul el obengterir tirka kid el families el willing el mer a program er kemam. Ia, ke mesulang e Biki, kumdasu e ng klou a belkul, ng kora soal mo er ngii a kerik, ng di hal e kuk ng msa a ngetik seng. Of all the people, ng ngar er ngii kid er a loruul osisiu el ureor for such a long time. I see. Me ng saul er tia el techall, e ngak a se er a 2005 e ak mle nguu a btak er aika el rokui el kuruul. Me ng ua el bla bo el through me a 13 years el diak ngar er a, ua el 12 er a last year er a bla el approach er ngak a Biki. Me ak mong e kmal mlo soak tia kid el vision er tir. Tia kid el uasei, a omelemel a ungil klechad me a klengar a ultuil er a mesisiich el kerresel a bltikerreng. E sei kid el kerresel a bltikerreng el mei er ngak a se er a uchei er a lebo er ngii a ngalek. E sei kid el kerresel a bltikerreng me a odanges me a omengull me a omeruul. Sei kid a mla er ngii. E sel domes e chelechang sei kid a doker er ngii me a sei, me sei ng mla mo er a rengeleked a ua di berriid me a di kaikid el mla metemall el mla mo er ngii. E ngar er ngii tirke el desterir el kmal lousbech er sei kid el kerresel a bltikerreng. Le ng ua el bla bo lak me a lechub a rechad el ulengerachel er tir a mla kaimekmad me a lechub e te mla mo er a cheroid. E sei kid sel kmal kora a mle er a renguk el omdasu er sel kerresel a rengul a Rubak el dultebedii ngka el chimo el ngelekel. Me a di chilitii el mlo mad el kirel tia el osebeled. Ng ua el uase kede mla suobel e Jesus a ngar er a bek el rokui. Me sei kid a sel lemad el kmal mlo meringel el di mle chad e ng tela chimal mo er a kerus el mo blechedaol er sel me nguu tia kaikid el rokui el bedenged me a kaikid el dosaod er tia el depression me a stress. Ng mla mengai el di uldesuek a kirel el mo ngodech. E a uchul me ng mo soak tia kid e ng ua el semsemel tia el klengelakl el organization a sebechel el mera el rullii tia el uldesuek el mera el rullii el mo er sei kid el reng. Sei kid el bla el kudmeklii a Jesus el mla harau aika el rokui. Me kede mo mimokl a rengul a sei tia el uldesuek. Ngak a ngak, me ngkei a ngii, me a kurrenges er ngkei, e sebechek el subing ngike el kuk a tekingel ngike el ta er a, sei kid sel mla er a llach a kmo join er tia el program. Me a mesulang. Mesaul, e kau kuk ngerang, kmal kekerei el remurt a ika kid. Sulang, se kekerei. Di kau kora otia a role er kau. Ngak a mla mo 27 years el kuleker er a PCAA, er a Head Start, el social worker, mo transition coordinator, community coordinator, me a family community service manager. All those years, the 27 years, I've had opportunity el meet er a rokui el chad er a Belau, not rokui, ng di most er tir. E aika el rak el kuleker ak mla mo meterngii el ngar er a llach er a federal el uase a bek el families er a chelsel a society a kakerous. They all come in different forms. Kede ngar tiang e kede mesaod a se el buul. It's unfair a bo dosaod a se tirke a buul. Who's to say el uase ng techa a buul? I think a bo mo ritel er ngii el kuk de assess er a individual family. Ngar er ngii a chelebuul el ngar er a chelsel. Not so much el income, social emotion a ngar er ngii a ngar er a chelsel, connections, relationship er a rengalek me a families a ngar er ngii, me a connection er kau me a community. So with that assessment, a ua me ak kmal summarize er tia el semsemel a klengelakl, I can really see it el uase with this program, we make a difference er a sa individual life. Yes, a ki nguu a one whole family el mei, olengeseu er tir el okiu a ikid el skills el ulsaod a Biki. Ng di mera er ngii a kmal mo ultuil er a individual el parental commitment er ngii el mo reflect themselves el uase, I wanna make a difference in my child's life and my life. Ng diak el kora beot el tekoi el stress level a ngar er a chelsel. Stress kills. Yeah, stress kills. Yes. Kmal admire er tirke el families el kmal make an effort. We take things for granted every day er kid. Se ngar er ngii a rengeleked, we assume things. Yes. Uase they know their roles. But every development er a individual ngalek, from pregnancy, el mo infant, el mo toddler, el mo elementary, el mo er a teens. Aike el daob er a klengar el kirel a parents el mo aware er ngii. El uase mekera el oureor el obengkel a ngelekel. Aike kid el daob, le ngka el ngalek a change. A society change. Yes. El all time a issue el ki mo saod er ngii el ngar er a rechad er a urelek a issues er a blai el kuk uase se de tuu er a blai el kot me kede nguu a rengalek e ng di tirkang er a tablet. Well, we have to educate that on society el uase ngar er ngii a time. A ulemes e soak a semsemel a klengelakl el kmal emphasize er sel family hour. Kirel ngar er ngii a family hour er a parent me a rengelekel er a ua ng delengchokl. Yes. El kirel quality, el ngar er ngii a temir el kadecheduch e share experience er tir me a lechub e ng ngar er ngii a ikel challenges el ngar er a chelsel. Ak diak el, ak kmal ungil a renguk el uase tia kid el 16 board a ngar er a chelsel. E ikel outcalls el ngar er a community el ua Belau Wellness, yes, me a The Will to Live, me a rechad er a Koror State, rechad er a PCAA, Ipan Seinen. Te kmal mesa ois, and Pedro, kmal make that effort el mei el check el uase ng ngar er ngii a ikel needs, ng ngar er ngii a sel tekoi el kmal, the humbleness is so there with the heart, el sorir el mei olengeseu. Yes. So we do work, me ng ngar er ngii a ikel challenges er ngii, it took a year and a half, and ngat mo establish er tia el office, el build a, kim le build a capacity el uase mekerang e kim sustain a program. Ng di yet ng ngar er ngii a ikel challenges el kim face. El sebechel a vice me a chairman el mo address, and then we do face, and di kmal appreciate ikel tirkel individual donors, and give them outreach el mo er tir el olengit a ngeso el kirel tia el instant happiness, me a remesaol a Doctor Yano, me kau e, rubak Joel Toribiong, me a Pearl, me a Seba, me a mle outreach el mei er kau me a Semed, Pero really tia el instant happiness, and that's something el sebechel el obechad er ngii. Le ua ikemam el bek el sils el ki mo er a, like, a blai, ki understand a kakerous el delengchokl. Just to see them el mei, e receive el dirrek el just to receive this gift, e ngka el ngalek a uasei, ngka a mecheuid er tia el gift er ngak. That's ngike el priceless el feelings, e mo osiik er a delal el uasei ngka, this is wrong, tia diak el, ngak a le ng diak el blechoel receive a gift el uaisei. Me a di experience er tir el mlo tmuu er tia el Ming's Restaurant, el omes el mliuekl me a balloons me a set up, that was their first time el, el experience e kom mera el mesaul el chad er a beluu er a Belau. El kmal kilengei el omo ko ipengiu el mesterir a te, el lir tirka kid el ngalek me a families. Diak el kora beot el tekoi. Oi, mo betok a, e, me a se tirka, e, tirka diak el sebechir, mekerang el ola airtime, mekerang. Do you know what? Alta ng ulkiu sei, el alta me aki omes er tir, te er a budgeting el uasei mekerang a bo de save el mo er a airtime, el sel access el mo er a YouTube. Ai, ai, ai. Part er a rulad er a dekiei er a chelsel. At least a de milsa sel ta, el tir a dirrek el deserving just like us. So, as a part of Palau society, dirrek el kired el, we're all equal. Not just because ng kuk teleng a clear me a ulekerreu el mla er ngii a kuk, te mle mereched el mad er a rechad er a blirir. Le adapted el mo er a ngii a kuk er ngii me ng di tir. E sel extension er a, let's say, el uaseng families. Di kirel ngar er ngii el give that support for that family, er a ikel infant, me a lechub e ng uodel. Yes. El exist el ngar er tia el Belau, a diak el esa. Whose fault is that? Yes. Ng change a time. Me ng kired el mo olengit el uldesued el as a society el uasei mekerang a de establish a ikal services, a ikal agencies, el diak a de kora biased or discriminate el uasei ngii me ke soad el ududir me ng diak el ngar tiang. Customer service is very important. E sel receive whoever el me tmuu er a office e mo mengedecheduch er tir el ouchais a ikel llemeltir. And I'm sure kede build each other up. E chance a kid el kuk mo lessen a some stress level er a. Make someone believe that they can do it. Yes. Every day. Ng diak el ko a beot a ikal ureor el ki mo er ngii, a kot el appreciate er a our staff er a SKO, bek el chad er a board, el kmal meringel el oureor el uasei mekerang a de sustain er tiang, le ng mera el klou el challenge, ng a chelsel el uasei mekerang a de maintain er tiang, me ng tirkal deserving families, ng ngar er ngii a techellir el me soiseb, e smooth a ikel skills, in fact, a ikel lulekoi a uaisei el uasei, Aike di mla er ngii, ng di kede obes. Mo diak a techellir el ngar er ngii a chad el voice of care el mengedecheduch. El uase, kau a klou a ultutelem el chad er tia el Belau, kau a ngelekel Belau. You deserve to be heard, e kau a ngar tiang el make a difference. Yes. Ikei kid a mo lacking er kid me a uchul me kede kora uaisei. Ng di I know el uase ng sebeched el mo better than this. Kora medengei el uase tia sel doruul er ngii e ng tir a rengalek me ng mo kotar. Ng di ng ungil tekoi. Ngike el doruul tekoi el diak di, diak el kora basketball di dorael el udoud e le bo dou basket. Kede melatk el uase ngkal. Yes. Le ng sel ak di mle witness er a one evening el kemiu. E ng ngar er ngii a kumes er tir el parents el mla er sei el kudengelterir. Me ng all along e ng they put a poker face el mera er tia el beluu. Le ng cheterir a bo dodengei el uase te mle kiei er se kid el blai. Ng cheterir a bo dodengei el uase ngii me a bechil me a rengelekel a kiei er a chimo el rruul. Aike, a rechad er a Belau a ngar er ngii se kid el uase a rechad a bo bar ta chelebulel. Oh, I see. Ng di mera er ngii, ng diak el chelebuul er a udoud, e ng ngar er ngii a chelitakl er a Belau el bla el uase ng chebuul a renguk. Basically, se kid a semsemel a klengar. Ng diak el, yeah, le sel kim kekerei el buik, ngak a ua klungel a bikim, ak medengelii a. Ngar er ngii a blimam er tia el Oreor. Ngak a ngalek er a, a demak a judge, speaker, Olbiil er a Kelulau, ngar er ngii a delak el ngar er a Ngardmau. Sel kbong a renguk e ng ungil kusur er tiang. El kebesengei el ta er a chelechang, e rullii a ukedek, e ak miua rimar. Ng di, ng diak sebechem el tell a difference er a tekoi er a, dimlak el tekoi er a udoud, ng mle tekoi er a life. E a kumdasu e se kid, Yes. Tekoi er a ulemes er ngii se er a dengar sei. Ak bai kora ngar er ngii aika kid el ulsaod a Maui. E ng kam kora di roughly mko through er a, le ng ak di omes aikang e, e campaign el mo er a rechad er a Belau. A lsekum a kede meseked e ngak a kora di omuchel er sei, di toklak. Kede meseked el chimo el blak, me a di kaiuul, you know. A lsekum a ngelekem a mo er a skuul e ke mo oureor, e a rebebil er a taem e ng kmal betik a rengum er a ngelekem to the point, ng kom kuk el mo er a sers. E diak modengei el uase ng ngera a mle chad er a bilel el mo er a skuul. Things like that. Kam kora olengeseu er kemam el uase, aika kid el mo communication. Mekera dengai. How do we get there? Mekera ki mo part er kemiu, e mekera sebechemiu el reach el mei er kemam, a lsekum kuk diak el sebecham el eko er aika el basio le. A rechad el mo er ngii er kid a ngar er ngii a rengar er a Ngerchelong, a rengar er a Airai, a rengar er a Ngaraard. Can that happen? Me ng diak di debo er a main office. El alta e me, e aki ngar er a Oreor, e a blimam el obis er kemam a ngar er a topside el sel across er a mle US Embassy er a Ngeramo. E aki dirk ulemuchel, e kemam a ulungulel a rengmam, me ak medengei el uase aki mo recruit er a rebebil er a rechad el me ua ngkemam. Se kede mekera omerk er tia el dolisiich a telungalek, el mo er a ikel, el mera er ngii a essence er a relationship me a communication. Me ng aki dirk ngar er a Oreor me a Irrai, e ng kmal soam el omerk el bedul a Babeldaob me a Eouldaob. E el alta e me, e ng sebechemiu el oeak a skuul, me a lechub e kom oeak a, a lechub e ng di kemiu. E ngar er ngii tia el dengua er kemam el ngar er a obis er kemam, me a lsekum e kmal ousbech a soam el uase ki mekerang e mengedecheduch er a kmo teruatang. E kemam a kmal ngar er ngii a techellam. El sebecham el schedule a taem el mengedecheduch er kemiu. Me a lechub e ki ngoi, e a mera el mo, a moktek er tiang a mera el ngoi a mo telungalek el rokir. Le ng aki oumerang el uase a telungalek a rokir a affected by whatever el diak el ungil a cheldecheduch, me ng diak a happy time, me ng diak a fun time er tir. Me ng aki melasem el melai er a rongil, rokir el telungalek. E ngar er ngii a ikel, aika el rokui el agency a di ngar er ngii a procedures el te apply, ngar er ngii aike el application el ngar er ngii tirke el staff er kemam me a sebechir el eko er a blimiu, e ngosukemiu el fill a application, e me mei, e merekong, e el alta me sel ulsaod er ngii a chair el uaseng, aki mla mo merek a three el cohort, me ng ua el 30 number of families. El aki melasem el mo start er a February, er a fourth el cohort. E a cohort a aki melasem el uaseng a 10 el telungalek, 10 el families, le ng kora ua el kekerei a basio er kemam. E aike el 10 el families a run el for seven sessions, me ng locha kmeed el 2 months. Once a week, e aki meet, e uaisei, aike el rokui el bla kbo el pass, me a lmuut el bebil er a bek el kesus, e ng kil a me a teblong er aike, e mesaod el mo er a rengalek el 6 to 11, me a lechub e ng 12 to 17, me a kuk parents. Mekerang e olilt er a rengalek. Mekerang e olilt a family. Okay, so tia el semsemel a klengar er a uchul me a mlo tubech a mle ultuil er kemam el chad er a board el mlo discuss aike el issues er a beluu. E miltik er ngii el uasei a kot el klou el need er ngii a tirka el teens, tirka el ngar er a juvenile, of course, tirka el ngar er a elementary, me a high school, aika kid el rokui el ages. Me ng with that e ng applications is being filled, el okiu aike el demographic information, social issues el face er a chelsel a telungalek, consent a ki molai, el dirrek el melai a commitment er tir el involve er tiang, e sel bo lemerek, e ki screen er tia el application with a selection criteria. Aike el selection criteria a base er a sei ng ua ngerang a family status er ngii, ng couple, ng single, ng guardian. Ng betok a rengelekir, e ua ngerang a age er tir. E with that, e ng dirrek el base aike el social issues el face a family, and it comes with points. So the highest points, e ng kid a in greatest need. Sei kid a ki select er tir. Omdasu a ika el family er a Belau te honest and answer questions er kemiu. From 1 to 10 e ng. From 1 to 10, tirka el chedemam a kuk telkib el ta el bai, me te kmal meduch el. Me ng kmal suobel el uasei, oh, ng kora, oh, mo suobel. Approach a kot el klou a ultutelel, me ng sel longedecheduch er a family, a parent a di ngii el, le ng sei kid el building trust is very important. How to make the family feel comfortable e open up. A me ng with that, e ta mo key points el di ki ua sei kid el cheldecheduch, me a rengrir a nguu a picture el uasei tia kid a base. Di we are hoping el uasei, since aki di me a ureor el build a capacity er kemam, me aki hope el uasei, a rechad er a court a mesa er kemam, e ki mo establish sel partnership el obengterir me ng sebechek el melai aike el ngar er a, tirka el Family Protection Act. O, ia, tirka el ngar er a juvenile, sebechek el mo referral er tir, sebechek el mo help er tir me a family, ng diak el kuk tingel ngalek, ngii me a family a mo er a chelsel. Of course, e te mera el mesaul a Harris me a Meyuns Elementary School, tirka el principal er tir, e te mera el refer a rengalek el mei. Mo dmu er a families er tir, me ng okiu aike kid e ng mei e ki kutmeklii aike el sessions er tirka el needed. Ng diak a kumdasu el uasei ng kede kmal mla moktek er a semsemel a klengelakl a bla me explain er ngii. A kumdasu el rechad el rokui a orrenges er kid a medengei el uasei ng ngera intention er kemiu e mekerang e kaingeseu. Sel kumerang el uasei ng klou a belkul tekoi er tia el rokui, tekoi a uchul tia el ureor. Le ngak a kmal mengedecheduch er a vice er kemiu e. Ng di ua rokui el tekoi. Rokui el tekoi el doruul a kirel ngar er ngii a uchul. Me ng ngera kora tactic er kemiu le ngak a medengei el uasei tia el mlo merek el rak e kede kom end up el blo olengit a desta me a desta el kombalii er a, me kemiu kom non-profit organization, ng mla donate a udoud el ekong, er ngii a, ak medengei el osiik a mla metik er a kmal melomsang a rengrir, pirates el ngar er ker. Ng di ng chebuul a rengrir. Me ng aike el sorir a kmal lodengei, ng di a priority er tir a bebil er a taem me sel merek el kohi me sel merek el dengua. Me ng diak a choices, priorities. Me Ng a kumdasu e sel aika el bla lsaod tirkang, el ker kid el rokui el chimo el beluu el uasei, donate a kmo ngerang mo er tir, ngar er ngii a extra el olekoliu er a blimiu. Ng ngar er ngii a obliil a diak a share er a chimo el olekang. Extra el belatong, extra el dengua er a rengelekem, extra el taor, extra el ngerang, e a dengua 4883126. E a obis er tir sel, le obis er a embassy er a Merikel, er a Topside, bita er a Reed Park. Ka mei e de lmuut el nguu el kiung, lmuut el nguu el omuchel er a Ngedikes. E a lengar er ngii a ulebongel el tekingiu el somiu. Me kumdasu kid a mla telkib el ochotii a osengel a semesemel a klengar el mo er a rechad er a Belau el rokir. Me a lengar er ngii a soam el longtim, me a soam el tekingem el kirel a rechad el orrenges er kid. E le bo er kau, le bo er a Viki, le bo er a chair er kemiu a lablin a kusat chance el mo er a stengkor a kerel ngar er kemiu. Kadi ng kekerei el ngar. Kmal mesaul el kmo sukes, kmal e bo sodang. Mesaul a tirke el chad el metengel a osengek er tir. Then tirke a kot el mo ta er a rechad er a ta el klebesei. Te mo ungil a rechad er a ta el klebesei, a ta el mo president. Te mo a rechad er a ta el klebesei, te mo meruul a llach. Se te mo olmera kemiu el se, please, se pa ta el klebesei, we all need each other. Kom sulang. Kmal mesaul a Ngedikes, e ng mo emotional me ng kuk soal trigger er ngak. Ng di ngak a kmal di ongtik a uase, sel ulungullel a rengum me sel sebechem el ngosukemam er ngii. Le ngar er kau el bertelel a rengum el mer kemam. Yes. Le sei kid a ng diak a ultutelel a debo de announce er ngii er a air. Aki di olengit er kemiu el uase, aki ousbech a funding. El continue to kick off and continue to survive. Le a kumerang el uase tiang a kot el ungil el program, and perhaps the only program in Palau el meruul a uaisei kid el tekoi. Me aki olengit er kemiu el uase, sel bertelel a rengmiu, a lengar er kemiu el mer kemam. Sulang. Diak, me ak dirrek el di mo omtechei er a rechad er a SKO me a board, e kmal mereng a sulel tia el station er a techall. E ngak a oumerang el mla sel di betok a techall el mla er ngii. E aika el tekoi er a ongit a le tang sebecham el kuk ngosukemiu er a kmo ngerang. Whether e ng ngii di el ngeso, sebecham el mo dedu el kirem el kemam a betok er kemam a sebecham el contact er a different agency. Aki mla mo meduch el maneuver el skills el dirrek el bo de meduch el mesuub el osiik a ngeso. Me a lsekum ke orrenges e kora ngar er ngii a soam el ousbech e kora diak el sebechem, e me dirrek el mo mekedong er a obis e te ngar er ngii a rechad el skill el ngosukau er a kmo ngerang. Ng di sel tekoi er a ngeso el mer tia el program, ak kmal di mo isois a tekingel a vice er kemam. Ng mera el kired el mo ngar er a rengud. E mera el mo melechesuar tia el beluad el kmo sel soad el omak a sel bedul er ngii. E kede dirk ngar er a kodel el rak er a kabelment er kid. Me ng a remeruul a ureor a ngar er a uchei, e a rebebil a kuk mo mesang er a uriul. Me ng kired el, as a nation, ng kired el kuk mekiis, e kid el chad er a beluu el mera el ta el rak el kmo se te ngerang a rekuk mera el uchei. E de ngosuterir tirke el kuk mera el uchei. Le kid el rokui, di kired el di omak a sel ngar tia el beluad el mera el mo. Ng diak el soad el ta er a klesei e de bo er a Guam el mera el chad er ngii a kora kiei er a, a kiei el kora delul a ngerang. E a diak el mera el chad er ngii a mla mo elected e mo deredel tia el beluu. Sei kid a di brung ulek, e ngak a, aika kid a tekingek el kulekoi er a rengalek er a high school. Sel betik a renguk el me er a Belau, a ki mekekerei a remeklou a rechad el rurt er ngii. E ngak kid el Eliong a mle principal er sel taem. E kmal diak kubes el tekingel sel tutak me a sei a ta er a klebesei e kemiu a me dekor er tiang, e mesaod er tiang el dekor er a rengalek. Me ng di osisiu el tekoi. Kede mla mei er tia kid el age e kora mla smuub a sesei el kora ungil tekoi. Ng di kede mla mo far ahead. E a rebebil er kid a mla mei er a uriul, ng kired el take a time, me aika kid el social aspect er a klaingeseu e kede ngosuterir tirka el bebil el mei er tia el rael el kid a soad el merael ngii, mo dmokl er tia el beluad el merael mo. Again, e kom merael mesaul a rechad er a Belau el rokui el orrenges er tia. Kau, e kekerei el di. A rechad el rokui a kuk a kmung a rokui el tekoi, di kede kmal di mereng a sulel a Rubak el Dios, el kot, el mlo sebechel ngar er ngii a techellel a ua ika kid el services. A di rengelel a se mekerang e de sustain er tia el program. Ng mesaul e Rubak el mle allow er kemam el mei, e I hope e ng okiu tiang, e ng sebecham el kuk ngar er ngii a ki bo mereng sel kora ungil chais me a lechub e ng a di kuk di me duum el me lolengeseu. Diak el beot a de sustain a program el NGO e with limited fund. Ng di sel kot el desang el kot el ungil e ke reng el mera el remurt el mera el reach out el olengeseu er tirka el families. That's so priceless. Yeah, kmal appreciate individuals el mera el rirurt el mei el olengeseu er sel instant happiness. Kid a kired el omdasu er sel tekoi el. Se reng a, medengei er ngike el ngalek sel bla el receive er ngii a one of these days e ng mera el mo give back. Kmal di feel er ngii el uaisei. Ng di aike el diak lobechar. Ng di part er a semesmech el klengelakl a suobel a sel ta el ki bo moruul a sessions, e te kasisechakl, e ng homework er tir. A tir a ngalek me a re families, e te kmal mo er a kebliil er tir. E kasusuub el uase mekera el appreciate a parent, mekera el reward. Aike el kora, aike el skills, aike el, me te mesuub. In closure, e ak meskemiu homework. Oh, I see. E I'm sure e tia diak a last el ki ber tiang, me tia homework me ak nguu el metiil e kong, e kom omdasu er ngii, e ng okiu a bltikerreng, e sel cheldecheduch, ng okiu a bltikerreng, me a mechas me a ngalek me a rubak a mlo kmak e ngar er a one el delengchokl, el ko a mle cheleuid el tekoi, e ng di te mlo kmak el end up el ngka el rubak el kuk ngar er a ta er a beluu a mle oba ngelekel e a ngka el mechas omdasu e se ng omekbuch er a ngelekel a lechub a rengelekir a mlo omekbuch er tirka el meklou el chad me te mlo bechiil. Me ng, to lose our parents. Oo, to lose our parents. Me ak di rullii tia el cheldecheduch el uase ak di el sakl, e smak tia ikang e remuul aikei. Me ng di okiu a bltikerreng, e kede kudmokl a rokui el tekoi. I see. Mesulang, e lovely. Ak di meskau a chimo el experience er ngak, er ngak a kekerei el buik a chad er a sports. Ngak me a demam. Me ng ngar er ngii tirke el kekerei el ngalek el bla coach er tir a rirellii. Me ng sei dirrek el ta er a social program er kemam, me ki di mo, me ki di traburan. Mo el mo ak mla mo klou el chad e mla mo senator, me ak ngar er a omerael. Ak ngar er a Guam e omeruul a skoki me a rokui el chad a kaititekangel a kautoketok. E kemam a mlo meoud el mei me ki di olosiik el osenged, ta er kid a sebechel el merael. E a manager er tia el ureor a kmal mo dechor er a counter, se, "Coach!" Merael el mei. Bo ngasech. Betok, "Ngii a ngeskel e?" Me ng, "Coach er ngak." Er a mle seven er ngii. Right. Me ak msei a prize el kom earn er ngii. Yes. Kora di ulemdasu a rechad er a kausisechakl el uase betok el tekoi a ki bla meruul er a tekoi er a siukang, a tekoi er a government, a tekoi er a economy, me a tekoi er a. Ng di kumdasu el uase tia kid el bebil, tia kid el bebil er a program er a uase mesemel a klengelakl. Tekinged el rokui. Om chad er a amt, om ngar er a bab el chad, om ngar er a eou el chad. E ak di lmuut el mei er a klisichel el kumerang er ngii el tekoi. Kede olengeseu er a rechad el chebuul a rengrir. Diak el chebuul er a udoud, me a diak el chebuul. Ak kora di soak sel di ta el uase ng chebuul a rengrir. Sei kid a bo dekaingeseu er ngii me ng. Ak di lmuut el omeklatk er kid a dengua er tir a 488-3126. A email address er tir a skopalau@gmail.com. E tiang a kumerang el uase ng mo sebechir tirka el chad er tia el blai el loia er a YouTube me ng mo sebechir a rengelekel Belau el kumdasu e ng betok er tir a ngar er a ngebard e medengei el uase, "Where did I come from?" I see. Me a lsekum ke mesa tia el program er kemiu, ak medengei el uase ng dirrek el sebechir el oba email er tir, social media, a lak a ududem, a lak a ngar er kau, e a ungil statement er kau is the most important. Yes. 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 Kom kmal mesulang el rokui, e sei a kuk mle tekoi er a program er a kausisechakl. E kom kmal mesulang el mo sebechemiu el share er tia el kemam. E mesaul e ng di sera ungil el uchei. Happy New Year. Yes, Happy New Year.